এই কিতা করস? আর আসমানো কিতা গনস? জহির ভাই, দেখরায়নি, আসমানো অত চাঁদ উঠছে আজকে। দূর, আসমানো চাঁদ কতটা হয় নি, আর আসমানো দিনের বেলা চাঁদ উঠে নি? উঠে, দেখো, আয় আয় চাঁদ মামা টিপ দিয়া যা, আমার কপালে কতটা টিপ দিয়া যা। দূর, দেখো, সেই পাগলে মাতে কিতা, অত টিপ জাগা ধরাইত কপালো? আমার কপালত না জাগা ধরলে তোমার কপালে দিলে এমনি দুইটা। আলা, আলা, ও মাটি ভাই, ঘর মাটি ভাই, আরো সাত বেশি। ভাই নাই, ও দেখো। আচ্ছা, রাজন, আমি তোরে আগে কইছিলাম রে বাবা, বুলে ইতা ফুড়িন্তর অভাব নাই বেটা, তুই কুদ্দুস চাচার ফুড়ির লাগি ওলা পাগল অইছস, তার ওলা কান্দন কান্দে, আর ওগু তোরে ছেঁকা দিয়া গেলগি। আচ্ছা, অত টেনশন করছ না, কছাইন তুই, কছাইন আমারে বুঝাইয়া। তুই আমরারে কইতে তো, আমরা ভাই আছি, আমরা তোরে মিলিয়া, আমরার গাঁও গ্রামর যে যুবক ভাই অকল আছে, হকলে মিল্লা তোর লাগি হাজার হাজার ফুড়িন বেটা পড়িত আছে, এগু দেইক্কা দিলাম নে তোর কাছে। সমস্যা কিতা, নাই। বেটা সারু? জয় চাচা, আসসালামু আলাইকুম চাচা। কিতা হইছে বেটা? চাচা রে বা, অউ তো ভুল করিলা রে বা। আমার বাবায় আমার নাম রে বা, শাহরুখ খান রাখছইন রে বা, আপনি আমারে সারু ডাকলা। আচ্ছা রে বা, মা বাপে যে নাম দেইন, ও নামরে রেসপেক্ট দিও, সম্মান দিও। তুমি তাইন স্টাইল দেখাইতা করি, ওই দেখো আর এক বেটা ভারতর, ওগুর নাম লাগাই দিছো শাহরুখ খান। ইতা ঠিক না, ইতা ঠিক না। আরে রে কিতা অইছে? চাচা, ও চাচা, মুরব্বি না থাকলে চাচা কিচ্ছু হয় না চাচা, আমরা ওই, অখন তুকাই ভাই, কুনু কামো তো গিয়া সমাধান দিতা পারো না, এর লাগি তুকাইয়া, হ্যাঁ নি? খালি তো মুরব্বি নি, তুমি মুরব্বি অইগেছো, জোয়ান পুয়া, আমরারে দেখো। আচ্ছা, ওটা তো সমাধান। কিতা বেটা তো জমল, তুই আসত তুই না। অয় বা, আছি বা, কিতা করবা, আমার বন্ধু রে বা। আচ্ছা, উনি প্রেম তো কইলাম হইছে। করিস না, দেশে ফুড়িন তোর বাবা। কিতা বেটা রাজন, কিতা হইছে রে বাবা, কছাইন? আরে কইতাম কিতা দাদা, ওই যে পাশের বাড়ির কুদ্দুস চাচার ফুড়ি চাকেরা, তাই তো আমার লগে জুয়া করলি। কিতা, কছাইন? চাচা, যেবলা যেতা কইছে চাচা, আমি দিছি চাচা। ও কইছে, "ওতা চাই, ওতা চাই", আমি দিছি। আর ললিপপ তো ইতা লাগাইলউ আছে। অখন কয় মোবাইল দিতাম, আমি কিন্তু মোবাইলও দিছি চাচা। অখন তাই যেন আমারে ইলা ছেঁকা দিল চাচা। আচ্ছা, ইগু তো অখন প্রেমর কথা গেছে কি না নি? জি চাচা। অখন তো তুইও বেটা আমার ভাতিজা লাগস, তোর আব্বা বালা নি রে? জি চাচা, বালা চাচা। আমি চাচা তারে কইছি চাচা বুঝাইয়া যে এক কুদ্দুস চাচার ফুড়ি গেছে, ইগুর লগ লইয়া তুই বেকারি কষ্ট পাইস না। আমরা যুব সমাজ যারা আছি চাচা, আপনে বেজাগাত নায়, আপনে আমরার নিজর মানুষ। আপনারে লইয়া, আমরা হকল ময় মুরব্বি লইয়া বালা ফুড়িগু দেখিয়া বিয়া দিমু, অউ তো চাচা সুখে সংসার করবো। চাচা, ই কেনে ই ফুড়ির তলে ই টেকা খরচ করের, আমি নিজে বেটা চাচা দেখছি 500 টেকা আইসক্রিম ললিপপ তো লগে আছেউ, ই টেকাগুন না খরচ করিয়া তার ফ্যামিলিত খরচ করলে তো চাচা বউত কামো লাগতো। ঠিক। তে আচ্ছা রে বাবা, তুই এক কাজ করিস, শুক্রবারে আমার লগে একবার দেখা করিস, আমরা যাইমুনে কুদ্দুসর বাড়ি। জি আচ্ছা চাচা, আপনারা যেটা বালা বুঝেন ওটাউ করবা, বুঝছেন? তে আর যাইরামগি। আমার আর কুন্তা কওয়ার নাই, চাচা। আচ্ছা, কান্দিস না, ইতা ফুড়িন্তর লাগি কান্দিস না, ইতা নষ্ট বে, ইতা নষ্ট, ইতাইন্তরে চিনস না তুই, যাইরামগি, যাইরামগি বা। এখন রাজন বুঝছস তো, চাচা যেবলা মুরব্বি মানুষ, তাইন বুঝাই আমরারে কইছইন, আর আমিও চাচারে রেসপেক্ট করি, সম্মান করি, চাচাও কিন্তু আমরার আব্বার লগে চলইন, বুঝছস নি? ওই যে জহির দাদা বে, ওই যে পড়ি গেছইন, ওই যে জহির দাদা বে। বয়স বেশি হয়ে গেছে, তাই উঠতে পারে না। বুড়া বেটা মরি গেছে। বুড়া হয়ে গেল রে। তারে ও চিনি না রে ভাই। ওই যে, ওই যে যায়, ওই যে দুইগু যায়। ও দুগু নি? দেখলে নি, পড়লাম পড়িয়া, আমারে তুললো না। ইয়া আল্লাহ, কমর নাই রে আমার রে, কমর নাই। কই তো কি নাই, তুই কিতা কইবা রে বাবা? কমর। আমারে তুললোও না, এর মাঝে তুলতো তো বড় কথা, সালামও নাই। বই তারে ইগু মুখো পাইও। থাকি বার হয়, ইগু সালামও নাই। ইয়া আল্লাহ, চাচা। আল্লাহ দেখবো রে, আল্লাহ দেখবো তোমরারে। আচ্ছা, চাচা। আচ্ছা রে, সব বাদ দিলাও। এই রঙের মাঝে নাচি নাচি যায় না ওটা। বালা না। কত বড় সাহস তার। আচ্ছা, চাচা, যো অখন তো কউ, আর কত হইছে। চাচা, একবার তা ও দেখা করবার লাগি কইছিলাম, ও কারণে, যো করতা। শুক্রবারে তখন যেন মনে কইরা আমার ভাইগু যে লগর ওগুরে সমাধান কইরা দিতে যদি হবে। বাসি রে বাবা, এই যে খবর সমাধান কইরা দিবা রে বাবা। আমি হুন, যাইমু, জহির চাচা। আমার কথা হুন। আমি মাজন, আমি মাজন, আমি দেখছি আগে। আচ্ছা, আমি জানি না, করলাম নি, তুমি নিবা, আমি জহির চাচা তুমি ভাই কিতা মনে করো, শুনো, আমি আগে নিমু। জহির ভাই, ও বা আছইন? কিতা রে বাবা, কিতা অইছে? এই মাইর মারা গেল দিও ভাই। ইটা জিনিস হুনো। আমি পাইছি আগে, তাইন কইরা তাইন পাইছইন আগে। জহির চাচা, আমার কথা হুনো। ও বা, আমার কথা বুঝো। তুমরা আওরে পাইছো নি না কাম করার পরে পাইছো? না, জহির চাচা, আমার কথা হুনো। আমরা কাজ করাত বনর মাঝে। হে আমার কারিগর। ওর আখতা দেরি পড়ছে উপরে থাকি, প্লেইনে ফালাইয়া গেছে। আমি দেখছি আর হে লইছে, আমি লইয়া বাদে হে লইছে, আমি টানা, জহির চাচা, আমি আগে লইছি। আচ্ছা, হুনো, এই বেটাইন, ইগুর মাঝে কিতা দেখছো নি? ইগু তো হয়তো প্লেইন থাকি ফালাইয়া গেছে। জহির ভাই, আমার কথা বুঝউক্কা। ইনো আত দিও না। সোনা যদি তুমি লইয়া যাওগি আমার আমার কথা বুঝ। তুমরারে দুইওজনরে বাটিয়া দিলাইমুনে আমি। না, তুমি লইয়া যাইবায়। চাচা, আসলে আপনারা বিশ্বাস করেন না। আমি পাইছি আগে, আমি এই ওখানে, বিশ্বাস করেন না। গ্রামর মানুষ অকল অত বাদ অইছে না। আমি কাজ করি। দাদা, দাদা। কিতা ইগু? দাদা, দাদা। দুটো হবে আমরা। কারণে ও দেখো কিতা ইগুর। কিতা বা? গ্রামর অবস্থা? কিতা আর অইবো? অউ যে পুরান বাড়ির যে ইয়ো আছে না নি, রাজন, এর খবর জানো নি কিচ্ছু? কিতা অইছে? এ তো প্রেম এখান করছিল। তো? এখনকু ছেঁকা খাইছে তো, জানো নি তো কেন? বালা। মুরব্বি কে জানো নি? হে। জহির চাচা, বাড়ির জহির চাচা। আর মানুষ পাইলে না রে নাম কইতে। কেনে বে? এ বেটা বিচার সিটি। চিনলে না, মোটামুটি চিনলে। দূর বেটা। কেনে? মেরুদণ্ড ভাঙ্গা। ইয়া আল্লাহ, ই কিতা কইলে বে? জহির চাচা হুনলে বেটা মারবা বেটা, গাঁও থাকি বার করিয়া দিবা বেটা। দূর বেটা, ই মেরুদণ্ড ভাঙ্গা, কমর নাই বালা। অউ যে একদিনকু, ইয়ার, জহির চাচা কইছিলা যে তারার ও রাজনে দিনলা বই থাকছে আর কি। মানে জহির চাচা ইয়া কইরা, ও ছেঁকা খাইছে, ওগু ঠিক কইরা দিবা বইলা শুক্রবারে। শুক্রবার গিয়া কত শুক্রবার আইছে। এ বেটা বিচার করবো। এ বন্ধু, তুমরা লিন্দে কিতা পাইলায় বে? আইছে, বোমা মিছিল। আশি বাক্স। আমারে পাত্তা দেখা দে, আমি টিকিট পাইতাম। দিলা। আশি বাক্স আইছে। আমি এ চলো মার কই লিম টিকিট। না দিলা, তুই, আমি জানি, তুই আমার বন্ধু নানি, তুমরা আমার বন্ধু নানি বে। বোমা মিশিং, অনো বো। দিলা, দিলা, না, আমি বইতাম না। জরুরি মাত। কিতা, কিতা, কিতা? অনো বো, আগে বো, বেটা, অনো বো, বো। মাটিত ফালাই দিলি। বই যা রে বা, দূর হ, বো। প্রেমর বিষয়ে মাত চলে, তুই উঠলি। সেল খাইছে। কি, কি? রাজনে রে। ও যে বাত্তি বুত্তি, না, ও না তো। আরে, তুমি হুনো, হুনো। কও ভাই, কিতা অইছে? না রে বা, আমারে টেকা দিলে দিতাম কি? না, না, আমি দিতাম কি? দিলে আমার মজার কাহিনী হুনতে না। এ বন্ধু না, এ বন্ধু না। হ্যাঁ, বন্ধু, বন্ধু, তুই বন্ধু। এ বোমা মিশিং, এ বোমা মিশিং, বই যাকলো। ও যে, আমার বউ কইছে, তুই আমার বন্ধু না, তুই তো ইয়া আল্লাহ, ইয়া, কথার মাঝে লবণ না খাস। তোর আজকে খাওয়াই, মনে অত খা। কিতা, কিতা কই? বিলানি নি, ও দে বিলানি। তোর বিরিয়ানি চৌকে দেখছস নি তুই? ও দেখ, ওই আমার বন্ধু কই দে, বন্ধু কই দে। তোরে বিরিয়ানির লগে লবণ খাওয়াই, ডিম খাওয়াই, অমলেট খাওয়াই, বুঝলি? কিতা, কিতা? অমলেট কিতা, অমলেট কিতা বন্ধু? ডিম চিনি, অমলেট কিতা? ও যে এ চেপটা করিয়া ডাল হইন, ওটারে অমলেট। ও ডিম দে বিরান করইন, কইতে ভালো না তুই। আচ্ছা, খাইবে। ও, অখন কুতু মাতিস না, মজার কাহিনী। আয়, আয়। চলো, বল আমাকে। দিলা রে বাজাই, কি দেন? সময় তো হতা আমার। কিতা করতাম বন্ধু, এলাই তো আমি। দিলা, দিলা। না, এরে দিয়ে কিতা করতে? এ বন্ধু, তুই আমার বন্ধু নানি, তুই বন্ধু নানি, এ তো তুই, তোরে লে, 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 দিমু। আচ্ছা, তো এখন বো। দেখো। তুই এরে দিয়া কিতা করতে? দেখি, এটা খোলোই না, আটকে গই। আচ্ছা, বন্ধু বাদ দে, আমার। দিলাই তো ভাই। যাইবে কি তো? ও, জি, জি, দিলা। ইনো রাখতে না তো? না, না। ইয়া বন্ধু, আমি দোকানে, বাজারে দিয়ে যাইম, তো দোয়া নানি বন্ধু। তোর ওখান নাকি? ওখান বড় খান খাইস। ইখান কিতা বে, 1000। এ মুজিবর লুট বে, মুজিবর। বন্ধু, ইখান কত বে? 10 টাকা নি? 100 টাকা। 100 টাকা কি? ইয়া বন্ধু, 100 টাকা লাগতো না। 20 টাকা দিলা, 20 টাকা দিলে সিঙ্গারা যা আরে, বালা ভাই, না, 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 20 টাকা দিলা, 20 টাকা দিলা এখানে বুঝছি না, লালা, ধর, ও গুদে। ইয়া, দি, ও, যা দে, লালা, দে, ও দে, ও দে, ও দে, ও দে। দিলে, দিলে, যা, দে। ওই তুই যাতে। বন্ধু, তোমার তো মার করি। ইয়া, লালা, লালা, সালামি দে, সালামি দে। এ, সালামি দে রে। আশীর্বাদ। এর কথা কই, এরে যত টাকা দিবি, তাহলে বন্ধু বন্ধু হইব। এ আশীর্বাদ। ও তো কইলাম যে জহির বেটার কথা কইলাম। তুমি যাইবায় নি? ও ফোন আইছে, ফোন ধরো আগে কে। তা হোক যে ফোন, আগে কও যাইবায় নি? আগে ফোন ধরো না কেনে তুমি এবার? কথার মাঝে হরতাল ডাকিও না, কও যাইবায়? এর আগে কিতা অইছে কাহিনী আমি তোরে কই। ওই সাজু আছে না নি? সাজু লগে গেছে গি শাকিরা বাগিয়া। ও কারণে রাজন মিয়া ছেকা খাইছে। রাজনের কত টাকা গেছে? এ কত টাকা দিছে আর? শাকিরা আমার জুল যাবেন যে, ও শাকিরা যে, ও সিরাজি শাকিরা আমার জুল। ও তুই, ও তুই বাগিয়ে গেছে সাজু লগে। তুই বেরোতে পারছিস না। আসলে এটা খারাপ। এগু আমারে মাঝে দিয়ে চোখ টিপা মারছে। বুঝতে? হাছা নি? ও রাস্তা মধ্যে চোখ টিপা মারতো। আগে কইলে না নে আমারে। না, এমনে তোরে দেখলাম আর কি, যে কে কার কি মোবাইল হইয়া গেছে, বুঝছত নি, ওখান জানবার। আমি তো এইগুলারে যে বাপ মারছি, তোরা সব কেউ মারছে, আমার মারলো না। আমি করে করে বাপ মারছি। ওই রাজনে যে ললিপপ আইসক্রিম দিত, তার লগে ফোন করে, তারও সেল দিছে। ও সাজু লগে গেছে বাগিয়া। তখন কিতা করতা? শুক্রবারে বিচার। শুক্রবারে মজা লইতায়, আর কিছু নাকি, মজা খাইতায়, তা বিচার অইবো। এতে গাঁওর ইজ্জত মাররা। আচ্ছা, আইও, বাজারে যাইতাম। তুই খাওয়া কি? বাজারে নিয়ে খালি একটা মারা দিস। তারা 20 টাকা লই নেই। দেখো নে। ইয়াল্লা, চাচা, খবর পাইছো নি বা? কিতা হইছে ইয়াল্লা, বেটা? কুদ্দুস চাচার ফুড়ি তো গু বাইগা গেছে গি রো। সাজু লগে আরবার সাজু গেছে, আরবার বাগি গেছে। শুক্রবারে যে বিচার আছিল, ও ফুড়ি। ই কিতা কইছে বেটা? ইয়াল্লা, তওবা। সাজুর গেছে গেছলো প্রথম বাগিয়া। অখন কই রাজু গেছে গি, বাগিয়া গেছে গি। ও আমরা দেখি আইছি বা নিজে চোখে কি। আসলে ইটা ঠিক নায়। আমরার কালচার যেটা, ইটা অইলো গি আমরার প্রেমর কালচার নায়। এ বন্ধু, তুই প্রেম গলত নি, তুই কিতা গলত বে? তুই এই চাচা বে, দোস্ত চাচা বে, এই চাচা বে। এ বন্ধু, তুই কিতা গলত নি? এই, আচ্ছা, হল, চোরের বাচ্চা, হল। যাও। ও বন্ধু, ও বন্ধু। এ মুরব্বি, এ মারিলে। ওরে ফুয়া, লাত মারতাম পারতাম না রে ফুয়া, আমার পাও নিচে গিরে। তো আমি অখানো কইতাম চাইরাম, প্রেম করিয়া কেউ জীবনে শান্তি অয় না। আপনারা ওটা থাকি বিরত থাকবা। অখানো আমরা আপনাদের কাছে একটা অনুরোধ করতে চাই আর কি। আমি সিলেটি ভাষায় কথা বলি, সমস্যা নেই। তে আমরা যে এই নাটকটা করলাম, এই নাটকটা করার পদ্ধতি অইলো গিয়া আমরার এলাকার যে কালচারগুলা, এলাকার কালচারগুলা হচ্ছে একজনর ফুড়ি আরোকজনে বাগায় নাইগি, আরোকজনর ফুড়ি আরোকজনে বাগায় নাইগি। তাহলে এগুলা থাকি আপনারা বিরত থাকবা। আর আমরার হাই বাংলা ইউটিউব চ্যানেলর আপনারা নাটককার দেখতে পাচ্ছেন এই মুহূর্তে ইমন, ইমনরে আমি ধন্যবাদ জানাই। আসসালামু আলাইকুম। এই মুহূর্তে আমার সামনে আছে হাই বাংলা ইউটিউব চ্যানেল, নতুন যারা সাবস্ক্রাইব করছেন না, আপনারা হাই বাংলারে লাইক করবা, কমেন্ট করবা, শেয়ার করবা, শেয়ার করবা। আর আমি হুসেন আছি, আপনারা আমার শ্রদ্ধেয় বড় ভাই মোহাম্মদ ইসহাক আহমদ ভাইকে আমি অনুরোধ করছি আমাদের দর্শকদেরকে কিছু বলার জন্য। ওকে, সবাইকে অনুরোধ করবো যে আমাদের এই নতুন প্রজন্মকে আরও উদ্যমী করার জন্য সবাই যদি একটু সাবস্ক্রাইব করেন, আমাদের একটু লাইক করেন, বেশি বেশি করে শেয়ার করেন, তাহলে আমরাও সবার কাছে পরিচিত হতে পারবো। আর সমাজের নতুন নতুন যে আমাদের অপসংস্কৃতিগুলা, এগুলাকে আমরা অর্থাৎ পিছনে ফেলে আমরা নতুন নতুন জিনিসগুলাকে আপনাদের সামনে তুলে ধরার চেষ্টা করবো ইনশাল্লাহ। এই আশা ব্যক্ত করে সমাপ্ত করছি। আসসালামু আলাইকুম। তো আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আমাদের সামনে যে মানুষগুলা রয়েছে, ওরা হচ্ছে আমাদের হাই বাংলা ইউটিউব চ্যানেলের সদস্য। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে রয়েছে সাদ্দাম আছে, মুরাদ আছে, আরোটা কথা কইরাম আপনারারে। যেরা যেরা ভিউ এ যাইন গি লাইক দিবা, প্লিজ। লাইক দিলে আমরা ভিডিও বানাইতে সুবিধা অয়। এখানে লাইক দিলে না যে ভিডিও মজা লাগে না, ওখানে আপনারা লাইক দিবা, শেয়ার দিবা, সাবস্ক্রাইব করবা। Let's go.